Allahu Akbar, ya Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ya Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ya Allah. Allah. Allahu Akbar. Mari, coy. Allahu Akbar. Tero, tero. Allahu Akbar. Beres dia, beres dia, beres dia. Allahu Akbar. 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 Ya Allah. Aduh, aduh. Ai kapa tu. Ai kapa, ai kapa, anu kai. Ya Allah. Betul dah. Ai kapa dua, ai kapa. Betul dah. Ai kapa mari ro. Ai kapa buran dari dalam. Jaran. Allahu Akbar. Sala, sala, sala. Allahu Akbar. Tena epa normal angi sama epa. Halo, Kakak. Mudu Kakak, kebakaran ara Ngali, ara Kampo Na'e ke Ngali. Mudu sa'e, mudu sa'e. Kampo Na'e, Kampo Na'e, Kampo Na'e sa'e, ya Allah. Allahu Akbar, Kakak. Mudu sa'e. Allahu Akbar. Ya Allah, mudu sa'e, mudu ra Kampo Na'e ke. Ara uma nabi ke, apa ma hanu ke? Apa ara pemancar? Ara uma la Hamur ke. Hamur, Hamur. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, ya Allah. Kita halim buat kayo kakak. Mandan. Ta ara Kampo Na'e roci ari, ya Allah. Ta ara Kampo Na'e roci, Kampo Na'e de mai roci. Roci mai, ta ara Kampo Na'e roci dulu. Ya Allah, tahu dah. Uma cowok je? Dia tahu dah, nak. Uma cowok je? Muna je kombi. Kita bagus, mau cowok kita bagus. Rata, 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 rata. Makin. Allahu Akbar. Wajur. Agai. Oi, mai lata dia, tira apa mati? Ae baru bantu aka bali de. Ti mai. Aka bali ma bantu pada ka ara. Putar ari, putar aka na, putar. Kande de kacai ke nami tu, bisa ke de. Salah au. Tapi ada lain dong, Kak. Dua nama nak de. Tak atas itu maka kene. Alun tera do kone ncana ni. Umat, sama kayak mama. Sama kayak misi kambing. Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ini masih Angi reda si ma ai puta ke. Nanam baper. Ayo, bertahan angin kebetulan. Lu lama, lu lama, lu lama. Go. Angi ma re das, angi ma re das, angi ma re das, angi ma re das, angi ka. Wati loa pa nana? Cora apa tadi? Tita sa kayak anu re. Tidak paham. Dari saya sih. Tale. Tapi saya ari ari. Iya. Saya, saya, saya. Di rai dulu. Tahan, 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 tahan. Angi ma re das, angi ma re das. Bil. Bil, tahar, tahar, oi, tahar. Wala da, mal amina ko. Allah. Alai, ra udah. Iman nazi. Alai, Allah. Iya, ra bom, herai. Iman so, Allah. Iman nazi. Iya. Itu ya, dah, dah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Dar, dar, Allah, dar, uma ke. Bau uma ke, ambe, uma ke, Allahu Akbar. Allahu Akbar, uma ke. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Mai ambil, mai ambil. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Besok, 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 besok. Besok, besok, besok. Gas, abu, abu. Allahu Akbar. Allahu Akbar, Fardis. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Anak-anak apa itu kami ya? Tanggon aja pasal. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Woi, buwisit tangga rumah ke dia kan. Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allah. Ya Allahu Akbar. Ma ake mboto mudu poda. Allah, sekali ake korban. Allah, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah. Ma ake mboto mudu poda. Allah. Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ya Allahu Akbar. Ya Allah. Maju lenga. Maju lenga, lembo ade lenga. Au, atara kampim dia, ro, si dia kampim, au. Allahu Akbar. Aina, obu kita tahu, au, bre. Lembo ade, lembo ade. Allah. Lembo ade, ade. Allah. Allahu Akbar, Ma. Allahu Akbar, Ma. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah, ampunilah dosa. Ampunilah dosa kami, ya Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ampunilah dosa kami, ya Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ira, dosa umat sampai Allahu Akbar. Allahu Akbar. De na'e angi Rumae, astaga. Angi au ma na'e dambe, Allahu Akbar. De na'e angi Rumae. Allahu Akbar, Ruma. Allahu Akbar. Lindungilah kami, ya Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah, de na'e angi. Angi, Allah. De na'e jar angi Rumae. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ampunilah dosa kami, ya Allah. Allahu Akbar. Ampunilah dosa kami, ya Allah. Oh, peso tu apa, Andre? Lain kamu. Sumpur sampai seven eleven, ya. Wara pua, aku tadi. Wa'ura do'o, wa'ura do'o. Sumpu lalo de. Iya, apa? Mai loa hanta, o sela. Hanta kompa re, sambu sela de. Kamusi wake, kamusi, kamusi wake. Sungguh sai, sungguh sai. Allahu Akbar. Allahu Sungguh sai, sungguh sai. Allahu Akbar, dia mengejar lao Rumae. Allahu Akbar, ampuni dosa kami, ya Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar, ampunilah dosa kami, ya Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Iya, iya. Angi rai di ede. Angi rai di. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Au waktu, gas, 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 gas. Allahu Akbar, gas. Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Barang dia, tidak ada dia. malam, Ibu. Amal Afrijati hanta siapa ke? Amal ke? Halo. Halo. Halo, Paman. Lara ka pona ai ke, mas eke ke. Ya, embu apa nih? Embu apa nih? Ka pona ai ka mana? Mena di mo. Tukang kali ini, lele. Tukang kali ini, lele. Ai na mapu kalo de, kambeca kalo de. Kambeca kalo, kambeca kalo. Kambeca kalo de. Kalo, iya, kambeca. Kambeca kalo. Kambeca kalo de. Kambeca kalo de. Ui, cepat de. Udah berubah, orang potong malah tadi. Orang tuh mana? Saya berhenti balik. Ya, wani mati deh. Alae, de na'e angi Rumae. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. De na'e angi Rumae. Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ana ra hanta siro de, sampe samada lalo afi ro. Wa'u sara'a ja pala mari do, benar. Pala tu. Pala mari do. Pala bagus pala. Iya. Oi, ala mari de, bo sara. Ai de tanggero haju, haju. Ya, sara, sara. Boleh, boleh. Ini bahaya dah. Ini ponto ma, di ketere butuh ma, kasih tahu. Ese, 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 hanu nakare. Ese haju nakare. Ya, haju ese. Ese, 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 ese. Itu aja kan deh. Lo mau ke jela lausan tuh. Woi, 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 woi. Cuman dia kapal. Ara langai. Ara lengai barim don salam nai kujna. Mate dong, mai. Ai ke punya angi deni. Ai ke angi. Ndeu ke tantu uma de deni. Ndeu sara au, ndeu sen ko. Pai dunggi di uma de. Yo, dunggi sa hanu, pai dunggi babu. Babu di uma nggori kai kira. Nari rau si. Kira rau si. Hei, dunggi uma doho di doho de. Sampuru dou labo afi, ini nggori kai kira. Syukur wa'ura made afi, syukur. Sampuru dou guru lalo ba afi de. Lagi kalondo oi, lagi kalondo oi. Sara'a umana di lia kau ka. Bara to pe matan tadi ka ringa ko na. Sampuru atau dia.